Ӟечбуресь! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы куазь бордысен. Шаерамы шуныт. Синоптикъёслэн ивортэмзыя, циклон вуиз Средиземной зарезьысь. Солы луыса быдэс оштолэзьзэ шуныт луоз. Нуназезэ термометръёс 11 градус котыр возьматозы, шумпоттозы уйёс но. Толэзьлэн шораз кынтэмысь дугдоз но 3 градусозь шуныт луоз. Нош оштолэзьлэн пумаз гужем кадь куазь тупатскоз, 18-20 градус шуныт луоз, верало куазез эскерисьёс. Зоръёс луыны кулэ ӧвӧл, шунды шумпоттоз. Шуныт но шундыё кариськиз ке, ог-кык арня ортчыса гуртоос бусыосы но потыны быгатозы ни, веразы гурт возёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоын. Чакламъёсъя, гырон-кизён ужъёсын 5 сюрслэсь ятыр тракторъёс но 3 сюрс пала пӧртэм пумо агрегатъёс кутӥськозы. Гурт удысысь ужпумъёслы сӥзем кенешонын Элькунлэн тӧроез пусйиз: кизёно бусыосты кулэстыны уг яра, берло кык арзэ ю-нянь ӧжытгес киземын вал. Азьланяз котькуд ёросъя гыроно-кизёно музъемъёсты син азьын возёно, чурыт курон пуктӥз Элькунлэн тӧроез гурт возёсъя министерство азе. Тулыс бусы ужъёслы дасяськон улсын гурт возёсъёс кидысъёслэсь ӟечлыксэс эскеро. Эгра ёросысь Зура возёс та аръя азяз чурыт куронъёс пуктэ. Ужпум — арысь аре тросгес кидыс поттон. Асьмелы дасяськомы 500 тоннаос, 500, 600 тоннаос вузаны дасяськомы, басьтӥськомы селекциосысь всякой разной питомникъёсты, сезьы басьтӥськомы буланный, тоже вузан быгатӥськомы сое, элитаос, первой репродукциос. Йыды басьтӥськомы, питомник басьтӥмы тоже. Нош быдэс шаеръя лыдпусъёсты чаклано ке, возёсъёсын 87 процентэз вылӥ ӟечлыко ю кидыс дасямын, миымен ӵошатыса, со 1 процентлы ичигес. Сортовой кидысъёсын секытгес Камбарка ёросын, татын соос 25 процент гинэ. Кӧня ке тросгес, 37 процент, Грах ёросын, но тросаз ёросъёсын вылӥ ӟечлыко ю кидысъёсын ужало. Россельхозцентрлэн ивортэмезъя, 14 ёросъёсын сортовой кидысъёссы 90 процентлэсь вылӥын. Эмъяны луонтэм висисьёс понна нимысьтыз эмъёзэт усьтэмын. Удмуртиын со нырысетӥез. Секыт висисьёсын ужалозы Можга ёросысь Бадӟым Кибья гуртысь больницаын. Секыт висисьёсты доразы кутыны татын дась. Ваемын ужын кулэ луись оборудование. Всё, что требует оказания медицинской помощи, здесь есть. Оборудования никакого не надо, потому что диагнозы ставятся в других медицинских организациях. Лечение основное назначается в других медицинских организациях. Здесь это лечение либо продолжается, либо поддерживается. В республике паллиативные койки у нас первые, и особенно радует, что это всё-таки район. Но эмчиос кӧня ке шугъясько, пӧрмоз-а? Та арын ужамзы ӧвӧл. Быдэс элькунын паллиативной юрттэт сётӥсь эмъёзэтъёс ӧй на вал. Бадӟым Кибьяын нырысетӥез. Татчы эмъяны луонтэм висисьёс вуозы. Со секыт висисьёслы, ракен висисьёслы, инсультъёс бере, дорожно-транспортной травмаос бере. И кызьы быгатом, юрттыны туртомы, особенный уход кулэ соослы, подход шуэм сямен, может, и кытӥ подстраиваться но кароно луоз. Родственникъёслы кыӵе ке но психологический помощь кулэ луоз. Психологъёслэн кенешем сяна, татчы вуэм муртъёслэсь чыжы-выжыоссэс дышетозы секыт висись адямилы юрттэт но сётыны. Бадӟым Кибья больницаысь паллиативной ёзэтын висисьёс толэзь ӵоже улозы, бӧрысь соосты выльысь доразы басьтозы. Ёзэт 10 адямилы чакламын. Нырысь ик отчы Можгалы матысь ёросъёсысь вуозы. Галина Шадрина эмъяськонэ туж бадӟым вирзӥбетэзлы луыса сюриз. Татысь эмчиослы нуналлы быдэ тау карон кылъёссэ вера. Юртто но соос, мар ке куриськод, ваё, курытэк но со кулэ-а, та кулэ-а шуозы соос. В общем, мар ке юад ке, соос ӧвӧлзэ но вань карозы. Вот сыӵе, тоже внимательный. Паллиативной юрттэт сётӥсь ёзэт матысь дыре ини усьтэмын луоз онкология элькун центрын. Чакланъёсъя, со кулэ на шаермылэн уйпал ёросаз но. Кытын со луоз, тазалыкез утёнъя министерство пуктэт кутоз толэзь пумын. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Секыт, рак висёнэн черла муртъёслы юрттон понна ёрос эмъяськонъёсын нимысьтыз кабинетъёс ужало. Через шараян ерын ужало вань эмчиос, пусъё Алнашысь больницаын. Валтӥсез ужрад — со диспансеризация. Бадӟым люкетэз висёнъёс ӵапак со эм эскеронлы луыса кыре пото. Нош висён шараяськем бере нуналлы быдэ сямен кулэ луись юрттэт сётэ ини нимысьтыз юнматэм терапевт. Инесса Коршунова 11-тӥ арысен онкологи кабинетын ужа. Кыӵе ке вопросъёс кылдо ке, ми сразу звонить кариськом городэ, асьме врачъёсын сразу вераськиськом онкологический. Конечно, та кабинетъёсыз туж кулэ. Висисьёсмы милям уг ышо медосмотр бере кытчы ке но, а ведь соос уже под нашим чётким контролем. Ми тодӥськом, кытын соос, мар каро, звонить кариськом, ӧтиськом, уг ке лыкто. Секыт диагнозэз тодэм бере тросэз висисьёс ышо, чер пушказы выё, нош та учыре котькуд минут туж дуно. Угось со минутъёслэсь ӵапак адями улонлэн азьпалаез сюресэз гожтӥське. Ижын нырысьсэ егитъёслэсь парламентсэс кылдытозы. Кенешлэн ужаз шоркарын улӥсь 18-ысен 31 аресозь 42 адямиос пыриськыны быгатозы. Егитъёсты политика аре кыскон уж элькунамы вӧлмемын ни. Али Кун Кенешын егитъёслэн элькун парламентсылэн куинетӥ ӧтчамез тырше. Кивалтӥсьёслэн пусъемзыя, ӵапак таӵе амал котыр ласянь тодӥсь-валась кивалтӥсьёсты будэтыны юрттэ. Нош кар парламентэ сюрон понна егитъёслы витетӥ куарусёнозь вазиськонъёссэс администрацие ыстоно. Нимысьтыз люкам комиссия мылкыд карисьёсты но мерлыко огазеяськонъёслэсь дэмлам муртъёс пӧлысь тужгес но тупасьёссэ быръёз. Азьланяз парламентлэн ёзчиосыз Кар Кенешлэн ужаз пыриськозы, шоркарын улӥсь егитъёс пӧлын вӧлмем лэчыт ужпумъёсты пертчон бордын тыршозы. Шаерын вань призывникъёс ГТО сётозы. Со сярысь вераз Удмуртиысь ожгар комиссар. Александр Комлев пусйиз, ГТО пӧртэм арлыдлы люкемын. Валамон, егит пиос асьсэды тупась нормативъёсты сётозы. Служба дыръя ГТО-ез сётэм егит мукет гадьпусъёс басьтозы, соос граждан улонын сётэмъёслэсь висъяськозы. АЗС удмурт сямен автоэстӥськон лэзьянни, городище Каргурезь, нош площадь Карлуд. Элькунысь нимкылъёсъя но шонер гожъяськонъя ӧрилэн кенешонэз ортчиз. Комиссилэн ёзчиосыз 20-лэсь ятыр выль кылъёсты но валатонъёсты юнматӥзы. Уноез со предприятиослэн но огазеяськонъёслэн нимъёссы. Ӵапак соосъя али калыклэн трос юанъёсыз кылдыло. Уноез нимпулъёс янгышъёсын гожтэмын, соосты шараян понна вотэсбамын нимысьтыз группа кылдытэмын ни. Матысь дыре ужаны кутскоз йӧскалык политикая министерстволэн «Тангыра» сайтэз. Отын котькуд адями выль удмурт кылъёсъя аслэсьтыз ӵектонъёссэ сётыны быгатоз. Но котькуд нимпулэз но кылэз калыке поттыны луоз, сое ӧри юнматэм бере гинэ. Туж трос янгышъёс, огласянь копак со букваоссэ яке мукет грамматической формаос мыдлань каремын берыктон. Мукет ласянь, шедьтэмын кыӵе ке адямиез, удмурт кылэз тодӥсь адями, сое берыктытэмын, нош со выллем ик мукет учреждение, ужъюрт вань ке, отын мукет адями со ужъюрт нимез ик мукет сямен берыктэ. Эгра ёросын 2016-тӥ арлэн дышетӥсез вожвылъяськонлы йылпумъянъёс лэсьтӥзы. Жюри вормисьлэсь нимзэ шараяз. Со Каргуртысь сизьым номеро нылпи садысь ӧнерчи Валентина Жигалова. Кыӵе валтӥсь куронъёсъя быръизы тужгес усто дышетӥсез, таяз адӟытонамы. Марина Перевозчикова Чутырь школаын укмыс ар ӵоже ни дышетӥсь луыса ужа. Туэ дышетӥсь усточи номинациын вормыса арлэн дышетӥсез вожвылъяськонлэн берпуметӥ люкетаз, финалаз потӥз. Мынам нырысетӥ класс али. Пиналъёс мынам классын туж шаплыесь, визьмоесь, вераськисесь. Кыӵе мар верано на. Туж котьма тодэмзы потэ, туж трос юанъёсы. Мынам, дыр, уроке умойгес пӧрмиз. Вот, потому что отын, ну, кыӵе ке пиналъёсын всё-таки ужан. Эгра ёросын тужгес усто дышетӥсез кык арлы огпол быръё. Туэ 25 ӧнерчи вожвылъяськонэ пыриськыны мылкыд кариз. Кӧня ке толэзь ӵоже пӧртэм эскеронъёс пыр потыса, жюри соос пӧлысь куатьсэ гинэ кельтӥз. Каждой номинациысь одӥг адями пыриське, куать адями милям финалэ кылемын. Соос пӧлысь одӥгзэ гинэ быръёзы, кудӥз луоз милям «Педагог года» Эгра ёросамы. Ну, ваньмыз ӵош соос занятиос возьматӥзы, мастер-классъёс возьматӥзы, оценивать каризы отын соосты. Нош валтӥсь, нырысетӥ интые потӥз Эгра каргуртысь сизьым номеро нылпи садын ужась ӧнерчи Валентина Жигалова. Дышетӥсьёсты дунъясьёслэн пусъемзыя, Валентина Михайловна тужгес усто вань куронъёсты быдэстӥз, ассэ умоен возьматӥз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Берпуметӥез ивортонмы. Арня пумын, 15-тӥ оштолэзьысен, быдэс элькунысь сюресъёсты бадӟым груз нуллӥсь машинаослы ворсалозы. Татчы ик пыро Ижкар урамъёс но. Озьы сюресъёсты эшшо но зол уродмемлэсь утьыны чакламын, пуктэт кутэмын ни. Сюресъёс толэзьлы ворсамын луозы. Та пуктэт калык куспо грузъёс, пассажиръёсты, эмъюм, почта, шурес учыръёсты палэнтыны кулэ луись тирлык, сиён-юон но кизер эстӥськон нуллӥсь бадӟым машинаослэн палэнтӥзы ортче. Та дырлы ваньмыз. Нош кутскем нуналлэн валтӥсь тодметъёсыныз тодматом ӝытазе огдышем дыре. Ӟеч луэ.